जी, कमेंट कीजिए आप लोग, हमारे लाइव में आप लोगों का स्वागत है, वेलकम है। कहाँ कहाँ से हमारे लाइव को देख रहे हैं, प्लीज कमेंट कीजिए। जी, कमेंट कीजिए आप लोग, हमारे लाइव में आप लोगों का स्वागत है, वेलकम है। कहाँ कहाँ से हमारे लाइव को देख रहे हैं, प्लीज कमेंट कीजिए आप लोग। जी, कमेंट कीजिए आप लोग, हमारे लाइव में आप लोगों का स्वागत है, वेलकम है। आर्यन, कैसे हैं? हमारे लाइव में आपका स्वागत है, वेलकम है। प्लीज कमेंट कीजिए, आप कहाँ से हैं, कैसे हैं? जी, कैसे हो? प्लीज कमेंट कीजिए। लाइक डन कर दीजिए आप लोग, प्लीज लाइक कीजिए। आज के ट्यूशन जेबै? बर्तन मांज न ले, सब कुछ कर न ले त जइहे, टाइम मिलते तो चल जइहे। ओने से रात में चले जावे। लागल फूलवा पर। लचके पे मैं यही हूँ। ए माई, न खलैयो का? एको गो न खलैयो माई। ओही में से फुलकी है नु? हाँ। फुलकी है, एगो फुलकी देवेला। देना होई। कहाँ है? दू तीन गो तो होबे करते, ज्यादा ना होते। कहाँ है? पन्नी में रलैयो। उहे है का? चलबे देवरिया के ऊपर। देवरिया, परसों। देखत बानी तू कहिया ले बिहान चली। तोरा जब जाए जाए कोई हवाई में चढ़ गेली। बिहान चले के, बिहान, बिहान एथी करम हम। सवेरे न चौंपतै रे बाबू। गाँव घर चौपावल। कहल जाई, कहीं चौपा दी तो चौपा दी। के बोल? धनाइयो तो चौपा दी। धनाइयो से गाड़ी धके चल जाए के ना। हम अइली देखे त माई गरिएबो करी, जान देबे त। काहे ला? जा ना बंद कर। खुला कर ना त। कहाँ जाए ला कहला हुआ? बंद कर। कौन लगी कौन? कौन लगी? कहला, ई से कपड़ा सिअइत है। हाँ। तो रहे दे, तो ई सब मांज ले। ओ तसली उसली है, ओ सब मांज ले, छोड़ दे। कहबे करिए तो। वो घर में रहलै है। आंटी जी से पूछे है तो। आंटी, बड़का आंटी देखल का? तो उ ले गेलो तो ममता भाई तो के। ममता वो ओकरे से नहीं ना है, बोलै। देख ना पीछे जाके। पीछे वाला देख लिया ये। तब कोई देखे, तब मैं कुछ नहीं। बाप रे, अभी तो कौन कौन अपने यहाँ से ले गए? हाँ, वो तो रखे हैं। कोई भी रोवा ही था। सुत गेलै। कथी? कथी करे? न देले हमें। कुछ मांग के तू देखे। बतिआबहीं घरे, बतिआबहीं। बतिआ लहू। खुशबू दीदी पैसा भेजे ला कह रहल बा। तब भेजे ला कराई। ना, हम कलवा से, बउए से बतिएबै त पैसा बाद भेजे ला। लास्ट के बतिएबै। अभी बतिआ लहू। ना, लास्ट के बतिएबै। कौन का? उ लेके कहाँ? बाप रे, दिन भर खाही के चक्कर में रहल है ई लड़की। की हाल की? बोलो। आय? भूसा काढ़े के है। बाप रे बाप, नहा के भूसा काढ़े जाते। आय? ई कौन लोग के लूर पता लगी है? ए, कने हो जाई भूसा काढ़ा है, त बड़ा सुना ली। तो ओकरे दिए नु कहैत है। हम कथी इंग्लिश में बोली है का? तू ना काट देबे तोरा। अपने गुस्सा वाला। जे निकाल के आवत ना। जान दे। जी, हम बिहार के मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट से हैं। आप कहाँ से हैं? प्लीज कमेंट कीजिए, लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम बिहार के हैं, बिहार से मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट, बिहार के। दोसर स्वेटर निकाल, दोसर स्वेटर निकाल। गरम ना बरैत हो। कहाँ गरम है, गरम? तहन से ब्लाउज सिए। बैठो ना। ना हो भाई। काहे ना? हम जाइत बानी नहाय। बिहान देवरिया चला ना अंकल। काहे ना? घूमे। हमरा बैंकवा में एथी पैसा दे। खोलवाइले बा, हम बना देब। खाली लेके जाए ला कहले हो बाइक से बस। अपन खोलवा ले। बिहान सबेरे चलबे त न करी। हाँ, तो सबेरही जाए के करबे। 12 बजे तक। बिहान एगो लड़का के अथी बा, बरियात। कहाँ जा? त ना मन बा। ठीक है। हे ढाका। हाँ तो ये ढाका में गिरे लगी। हे, ई में हटा ना। छोटका अलुइया, वो दौरिया सब में रख ना, छोटका अलुइया। एथिया में वो बड़का, एथिया में, दौरिया में बड़का में, वो में, रोटिया वाला में, रोटिया है में रख ले। गुरु पूजा तो। एगो सब्जी बनता है, अभी बिना आए नहीं तो एगो बनता है। नहीं सब बिना कहीं। कथी? संतरा के साथ खा लो का? तुम ये संतरा के साथ खा लो। यदि देखत रहिए ये सारा कुछ। कौन कौन संतरा? पूरा खा लो। खाना कोनी बेला खाई हैं? भर दिन तोरा ला जाइनिए धैले बा। हैं? खाना बिल्कुल देवा दे, कैसा? अभी खान, मैं तो बहुत कथी? ना, अभी रुक। नाव में बहुत ना पानी आ गेलो। हम नानी के नाव पर की नानी ना हो, डूब गेलै। ना डूब गेलै, बहुत ना पानी, पूरा बहुत ना भर गेल रहलै। हमने ना जाए रहली हो, नानी नु, नानी लग पूरा भर गेल रही, नानी, अंकित मामा आयल रहथिन लटका में है, ओ पूरा भर गेल रही, गोल डूबे से बच गेलै अंकित मामा के। पूरा भर गेल रही, नाव वाला ये तबो ना डूबलै हो। ओए भाई। हैं? सरस्वती भगवती काम के न कर ले तो काहे ला लौटे का? ये बुझे न खाए। छिपे तो के ले आओ। हो गए छिपे कर ले। कितना टाइम होइत है? 3:30। आज ABCD बुलाई ना। कौन? छुट्टी हो गई। वो याद नहीं। आंगन में बाकी खाए के, फिर हम जाए के ना, कभी कभी, चलो, ठीक है। पूरा ईटा रहलै हे रे, ईटवा कहाँ हो गेलै? काया कापी मिलता है। कौन कहलक हो? कापी कलम। गणित में ना दियो ना। की हाल चाल बा? एतबा, एथी करो। बिंदेसरे के दुकान रखे में करना। ओकरो में मिल जतवा, चाहे ओकरा बगल में एगो खोलल है, एगो और दुकान है ओकरा में। हाँ। तो लइबा कि अब कितना में देतवा से ना कहबो तो है।